Lumana katika sinto. Wanu dangi. Não, yandi tem razão, tem razão. O pai tem razão. O nkaka, eh? Kafwa mu 96, como que é? 93. Wanu nkaka wafwanga. 93, muna 93 kwa kuya. Muna 93 yakatuka. Muna kwa kwiza batamena 93. 93 yakatuka, ngila muna. Mana katika komuni yasisa, wanu primo veio do Congo, kwa mana. 93, nge pito nge, kuna nkia, kuna nani, kuna Bembe tawawana. 93, mono yakatuka mu Kongo, twele nzila Kongo. Yo mama. Yo wana. Yo mono, nkaka, evava twawa nsisa yeto. 94, 95. Ngiansikidi nzila Bembe. 96, fifile. Data ngina ya, o la najua, muntu izidi, eh. Kasi o mano Jones, o povo nkazame kasi, o mano Jones wa Vitovo. Oh, no. Mono le angeta fofela. Mono, yani pa, no, kwakatuka kuna Kongo, kuna Kongo yeto 93, vava twakanga me, twabatamene, muna 92 yayiza mu Kongo, vava iza batamene. Anga 93 batamene, vava mwana yabaka tuka, mama. Yeto, muna yeto twakatuka. Twele yo mama, tu yo Yaro meka izila kuna nzila Kongo. Muna yayenda nsangu za zino nge wizi. Nga, ekima kia divo fukalanga. Twali va video mazono. Owuna twali lwaka. Ndele. E fulu, e kulu, nani, sipiteni. Kwenda ka, se yamoneka ko. Mande ka duzi, mbe wo mpuku toka. Oya. Bosi, nani kama kuluzu dina vo. Wize, wize, wize. Bagi, o malu ma kamera, eh? Epa, nge mfiti baka omonekanga, ve? Kali ya, ina baka. Wenda kulonga ko, omonekanga, ona. Tula mu mwalo. Ya, wame kuna samu noko kuno, kuwenda gansi kutala. Mbepo nge fiti monekanga. Wenda kwa. Aquela página de mentira, depois da página de mentira. Me vava takubilwa kwa kiaje, o nkaka kenda kumbaka muna Kongo katuka bo. Porque 93, hein? O Rosa wana kusiba baka na yo nkaza ndio. Oh, ndio na. Porque Rosa, na kwa wange pito muna 93 wanu nkaka ofwa kale? Nkaka wana kafwidi ko? Oh, 93 muna katuka bo. Yakusisa. 93. 93, mano Miranda wafwa, yo Farsi. Não, tem razão, 93 nkaka kakala. Ya, kumata ugawa. Owe data data kwa kitu kwa chombo. Não, sim. Onge mano mpoze yani nkaka kodo kisi pauvre mano Jones Kuziu kwa kungi. Kuziu kwa kungi. Ono kufiyo. Kuziu kwa kungi. O mama Mangita. O mama Mangita. O mama Mangita. Mwe, muni batuze. Muni lukwa na ntete. Wanyi kuswami. Sawange, nkaka Jones walukwe. Eh? Umuno zo. Oya, nkaka Jones walukwe. Usika kiuvula wambi, usika kuzaisa. Uno, uno. Wayuvula konso muntu ako kiuvula. Una mpe kalo. Ya, Jones. Konso yandi ndukwa. Wanyi kuswami. Wau ya kolo kisha katundi. Wakati wa ya kitoko. Ya kitoko. Awa, ndukwezi kafwidi kweni ko. Kyo tinina. Kuma muntu otinanga. Uko wanyama kubalulanga. Nikuzekene. Tino tinanga yo. Kutinanga yo ko. Muna sidwa, unikina ko besi. Oyi, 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 unikina. Muna kata. Manuel batuze. Batuze ye mono ndwa. Ayenda kwau. Kita kuishi, kuishi. Oh. Aosi. Oh, ya busa seketa kwa. Kumbukira karole vile kwa nini? Baki kopo momo ka. Kubaki kuputu kone dia. Makina ko ke kudu. Kwenda kuka. Oh, tukala ke kayo, mtamu. Tukala ke kayo, tukondele kayo. Ha? E ngulu, e ngulu, e ngulu, diferensi, nongeza kumpila nkatu. Eh? Mama, tula kwa mama. Mbo meza rata yakondele kayo ko. Nge nkaka. Nge nkaka. Mwana mundongo yena kudo futa ndimba. Baki mala kudu. Yandi, yandi. Tuke kwa mwana mama yenda. E buzi kutukia kalanga. Abudi bukwa bondele nkole, kulisa na tumala. Bikile tukutu, tavanga lukuba. Luna bo? Luna makadila. Bukwa bondele nkole, kulisa na tumala kukisha. Wema. Kekala, waka, ngasua. Nza nkululwa lulu. Ilwanu lukuvutukati kengula. Mena basoba. Wamona mpila ne kutela vange fuka kuna jami kazeyo. Ata. Wo mona vo kekalanga mbuta. Mpito madi kuluka, e fuka yonso imene. Kusika ni kuluka kuna ntoto. Tuko kwa kutuka, kunda fukama. Osimana lusoko mwa muntu. Akakalanga. Oh, nete kwa nete. Kansi ke mafuka kwa di. Kutoka vembwa.